Yessiwel Ṛebbi s marra iwaren-a: Nec d Ṛebbi, lilah-nnec, i c-d-issufɣen zi tmurt n Miṣra, mani c tuɣa d ismeɣ. Wer ɛebbed bu laliha nneḍnit illa nec. Wer tegg bu laṣnam. Wer tegg bu teswirt i min iǧǧan deg ujenna, d min dayes sennej n tmurt, d min dayes deg waman s wadday n tmurt. Wer dasen tsejjad ca, wer ten ɛebbed ca. Raḥqac nec d Sidi Ṛebbi lilah-nnec. Wa xseɣ ca tɛebded ca n lilah nneɣnit mbra zzay-i. Tɛaqabeɣ iḥenjiren x ddnub iggin lwalidin-nsen, d lwalidin n lwalidin-nsen, zi yinni day-icarrhen. Teggeɣ lxir di ruruf n lajyal zi yinni day-itexsen, d yinni iṭṭaɛen lewṣiyat-inu. Wer neṭṭeq ca di lbaṭel isem n Sidi Ṛebbi lilah-nnec. Raḥqac Sidi Ṛebbi itɛaqab wenni ineṭṭqen di lbaṭel s yisem-nnes. Wer xeddem ca di nhar n ssebt, nhar n rratuḥ, ḥima ad yiri d nhar mqeddes. Sett iyyam i ɣa txedmed, egg marra ccɣulat-nnec. Maca nhar n ssebt, nhar n rratuḥ n Sidi Ṛebbi, lilah-nnec, wer dayes xeddem ca cek, mmi-c, iǧǧi-c, ismeɣ-nnec, taxeddant-nnec, niɣ d lbhimet-nnec, niɣ lbarrani i kic iǧǧan. Raḥqac Sidi Ṛebbi igga ajenna d tmurt d lebḥer d marra min dayes di sett iyyam. Uca yartaḥ di nhar n ssebt. S uyenni ibarek Sidi Ṛebbi nhar n ssebt, iggi-t mqeddes. Weqqar baba-c d yemma-c, ḥima ad irin ussan-nnec di tmurt d iziraren, i ɣa c-yuc Sidi Ṛebbi lilah-nnec. Wer neqq ca, wer zenna ca, wer tacar ca, wer cehhed bu ẓẓur x wajjar-nnec, wer ɛecceq ca di temɣart n wajjar-nnec, niɣ taddart-nnes, niɣ ismeɣ-nnes, niɣ taxeddant-nnes, niɣ afunas-nnes, niɣ aɣyul-nnes, niɣ ca n ḥajet-nnes. Marra ccɛeb tuɣa-t iẓar lebruq d wajjaj. Sran ṣṣut n zzamar, ẓrin adrar itari zzayes ddexxan, uca ggʷden, uca qqimen di ragwaj. Nnan-as i Musa: "Ssiwel ɣer-neɣ cekk, uca s-nesra. Maca Ṛebbi ixeṣṣa wer ɣer-neɣ issiwel ca ḥima wer ntmetti." Ijaweb-iten Musa: "Wer taggʷdem ca, qa Ṛebbi yus-d ḥima a cum-ijarreb. Ad taggʷdem ḥima wer teggem lmeɛṣiyat." Rami tuɣa ccɛeb ibedd zi ragwaj, iqarreb Musa ɣa mani yeǧǧa taǧǧest, mani tuɣa dinni Ṛebbi. Inna Sidi Ṛebbi i Musa: "In-asen i Bani Isṛayil: Kenniw teẓrim s yixf-nwen mamec ɣar-wem d-ssiwleɣ zeg ujenna. Wer kid-i carrek bu lilah, wer teggem ca laṣnam s nnuqart niɣ s ddheb ḥima a t-tɛebdem."